бёдраш листа а деша, вай дай ма ца лелла хиджабаш йоьхна бохуш, шу зударий нахаца лелаш бу, зудариш виддина лелаш бу. Оцунна хӀума дуьхьал дац шу. Цунна дуьхьал хӀума олуш дац аша. Иза шуна мегаш ду. Цу кӀелахь, маша Аллах, са йиша, ма хаза ю кхоьллина хьо Дала, нуц вези хьан мамин бохуш комментариш язйо аша. А хӀокху меттахьа хӀара санна долу духар тӀедоьхчи, хӀара хӀума коьртиллчи, аса ца баххара нохчаша лело деза, делахь а шу лицемерий гойтуш ву со. Шу лицемерий, шу мунепакъал дуй, шу шай хӀума дезаш нах дац шу. Шай дайша лелийна оьзда духар дезаш нах дац шу. Цара лелийна долу оьзда гӀиллакх дезаш нах дац шу. Уьш санна дист ца хуьлу шу, боьхамаш дуьйцуш бай. Сий тӀе кхийдаш бай, да-нана хьахош бай, дист ца хуьлу шу. Цара ма лелдора духар ца леладо аша. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Шу зударий дӀакъовлабелла а бац, шу зударий выставлять ца а деша, тхуна ца оьшу Ӏарбой духарш бохуша, шайн зударий полуголый, танцполе выставлять деш Ӏаш болчу наха хьа а бохий, борш стега маж, меш юьйцу аша. Аша представь дой, шу зударий хӀокху чу а уьхуша, са меш юьйцуш бу, шайн коьрта Ӏуьйр долу сурташ шайн фоне а хӀиттийна. Иза парицат ца до аша, мунепакъ нах ца хилча, кхин хӀун хир ю шу? Именно, тхуна Ӏарбой духар ца оьшу, тхан дайша, наноша а ца лелийна и бохуш, шайн дайша, наноша лелайн долу духар шаьш ца лелош, Ӏарбоша даийтина долу духар ца деза тхуна бохуша, Аллах Къуръан чохь узаконитдина долу хьиджабана дуьхьал долуша, мунепакъ нах ду шу. Тахана дӀахьовсийша, Instagram чу а довлий хьовсийша, оцу ловзаршкахьа а, аккха оцу продавщицаша а, рекламаш еш долу зудбераш, блогерша а тӀедухуш долу духара хиджаб боьхха бохуша, иштта форма выделять деша, обязательно шаьш сниматься дешчу хан чохьа, ас ма-дарра дӀабахха, дуьйцуш товш дацахьа а, ну, цара лелочуьнга хьаьжчи товш хабар ду хӀара, тӀехье рекламировать деша, стриптиз гойтуш бу-кх уьш. Оцу кепара оьзда доцчу дела. И хӀума парицат ца доцчу. Оцу хӀуманна хӀума аьлчи, хьо зударшна луьш ву аша олу. Хьарам долу хӀума дӀадаккха аьлчи, хьо вай къоман луьш ву хьо аша олу. Хиджаб Къуръан чохь Аллах узаконитдина долу зудчуьнга иштта ма лела, бёдрами качать деш, боршнех внимание шайна тӀеюьгуша, ма лела, хьо зани ю аьлла пайхамар, алейхиссалам. Зина деш йолу зуда, призыв к зина деш йолу зуда ю иза аьлла йолу. И хӀума дӀадаккха шуна новкъа, даккха вай къомах дог лозуш нах дуй те? Шу ма ду вай къоман мостагӀий. Нохчалла, нохчалла бохуша, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, бусулба динах нийса кхета а кхетта. Бусулба дин дезаш волу стаг ву-кх нохчалла лардеш тахана. ВаллахӀи, бац тахана хӀокху чу а хевшина, зудариш санна, вовше сий тӀе а кхийдаш, аккха вайна хиджаб ца оьшу, вай дайша, вай дайша, вай дайша бохуша дийца а дуьйцуша, багахула хууш деш йолу котамаш ю-кх шу. На деле шайн дайша лелайчу тӀехь доцуш я ислам дин чохь доцуш. На деле шайн дайша лелийна оьзда гӀиллакхехь доцуш, ислам дин чуьра хӀума а ца дезаша, ни туда, ни сюда ю-кх шу. ТӀаккха со ма вац хӀара вай къоме леладе бохуш. Ас просто шу лицемерий гойтуш ву со, хӀинца собар делаш. Хьажалаш. Ас хийлоза хӀокху чохь, вукху санийций тӀехь эфир шоркъас, ас хийлоза иштта кепкаш техкина йина ас. Шайн Аллах дуьхьа ала, хӀара хӀума нохчий духар ду яра. Вай дай леллий иштта кепка а йоьхна? Хьо кепка а йоьхна ма ву, хьо европейчех тара хӀунда вела? ХӀара вай культура ю? Вай ма яц. Цхьа да ма вац чохь, цхьа да ма вац хӀокху чохьа, вай варий дайша лелийна долу и духар лелош. Ва ма вац. ТӀаккха хӀунда дуьйцу аша яьсса хабарш? Со просто гойтуш ма ву наглядно. Хьажайша, цхьа бӀаь стаг вели хӀокху чу, ас хӀара хӀума хьала айина аьлла. Цхьа бӀаь стаг, царна юккъахьа цхьа ткъех стаг хьуна оскорбление еш ву, хӀара хӀума ас коьртиллина аьлла. Сийлахь наха лелийна ма ду хӀара, тахана а цхьайолу Ӏарбой сийсаз йолчу нахара леладарх, церан пайхамара, алейхиссалату вассалам, я именно хӀара ма церан культури духар ду. Со просто гойтуш ву шу лицемерий. Шу муха меттах довлу, нехан хӀума Ӏарбой хьаэцчи, хотя хӀара хӀума коьртахь лелийначу наха вай ссылке Казахстане высылать ца дина шуна. ХӀара хӀума коьртахь лелийначу наха вай 350 тысяч нах вахь ца хьаькхна шуна, бераш, зударий. ХӀара хӀума лелийначу наха подвалаш чохь вай зударий хьийза ца бина шуна Нохчийчохь. ХӀара хӀума коьртахь лелийначу наха, хӀара духар долчу наха вайна тӀамаца цкъа а ца хьийзийна шуна. Делахь а, европейский я русификацина я шу тайна Ӏаш ду, церан праздникаш даздеш. 8 марта аш даздо, День влюблённых аш даздо, аккха Новый год даздо, вовшийн декъал деш, доӀанаш деш, торташ тӀе свечкаш йохкуш, желанеш загадывать деш, шайн берашка куфраш аш дойту. Аккха керст нахах тарбелла, кхечу дийнахь и совгӀат шайн зударшна а дала ца мегаш санна, даккхий букеташ оьций, нахала буьйлуша, и зудариш юха уьш фоне хӀиттош шу чуьра зудариша, нахала буьйлуша, марехь йоцуш йолу зудчу нехан борш стаго шена деана долу букеташ, уьш нахала дохуша, вай гӀиллакхах а боьхна, хьийзаш, иза а шуна мегаш ду. Иза гӀазкхи гӀиллакх ма ду, 8 марта вовшийн зезаге далар гӀазкхи гӀиллакх ма ду, и нохчийн гӀиллакх ма дац иза. Чу ёлка а хӀоттийна, тӀе искусственный йоккха къай маж йиллина, гӀура дада, гӀура дада бохуш, берашка мохь беттуьйтуш, цуьнга юха совгӀаташ декъуьйтуша, мархий баттахь-м ца ло аша шайн берашна совгӀат, хӀунда ца